Rü nuxmagü, Pa Choeneẽgü, Pa Choeyagü, ñaca, ñaãrü ngunexü̃wa pexü̃ charümoxẽ, ñaca. Rü ñu̱xma rü nawa tangẽxmagü i quarto domingo de Quaresma, ñaca. Rü ñaã evangeliowa, ñaca, rü Lucas taxca̱x nanaxümatü capítulo 15, versículo 1 a 3, a 11 a 32, ñaca. Rü ngẽmaãcü tamaã nachiga nidexa nangẽxma ga wüxi ga yatü, ñaca, ga taxre nane nüxü̃́ ngẽxmacü, ñaca. Rü guma nane rü ga wüxi rü bumaẽcü rü nüxna naxca̱x naca ga i ngẽma norü ngẽmaxü̃gü nüxna ixüxü̃, ñaca. Rü ngẽxguma ya nanatü rü nayatoye nanemaã, ñaca, guma taxremaã. Notürü guma ga taxre ga rü bumaẽcü ga nane rü nananutaque̱xe norü ngẽmaxü̃gü rü ngẽma tüxna yaxuxe ga norü dĩẽrumaã rü to nachicawa naxũ, ñaca. Rü ngẽ́ma rü guxü̃rü nacüma naxü rü tüxü̃ nagu̱xẽẽ ya norü dĩẽru, ñaca. Rü ngẽxguma tüxü̃ nagu̱xẽẽgu marü nüxü̃́ tagu̱xgu ya norü dĩẽru rü guxü̃ma rü nüxü̃́ nataxu, ñaca. Rü taiya rü naxca̱x ínangu, ñaca, poraãcü rü taiya rü nüxü̃́ nangu̱x, ñaca. Rü ngẽxguma rü poraãcüma nagu narüxĩnü na nanatüca̱x nataeguxü̃, ñaca. Rü ngẽmaãcü ñuxã nixuxchaü̃ i ñaã evangeliowa tamaã, ñaca. Rü ñaã mexẽchi evangelio tamaã nagu nidexa i nagu i ñaã tórü maxü̃chiga ta, ñaca, ñuxã nixĩ nawa ingẽxmagü i tempo de Quaresma, ñaca. Rü muxẽma yixemagü, ñaca, Pa Choeneẽgü, ñaca. Rü muxü̃ naãnegu rü muxü̃ guxü̃ma i tempogu rü tarütauxe, ñaca. Rü noxriguama rü marü tatü̱xcügüchire̱x tümaẽ̱x rü marü tanayaxu Naãẽ i Üünexü̃ ta, tabaeru, noxriguama rü na Crisma taxü. Notürü ngẽxguma rü ma tanaxügu yixemagü rü tatü̱xcü tarütauxe ñoma naãnegu, ñaca. Rü guma ga ngextü̱xcü ya nanatüca̱x taegugurüü̃, ngẽxguma naxca̱x taegugu ya Tanatü rü ãũrichima taxca̱x nataãẽ, ñaca. Rü poraãcüma taxca̱x nataãẽ, Pa Choeneẽgü, ñega ñu̱xma naxca̱x iwoegugu ya Tanatü ya daxũgucü, ñaca. Erü ñaã evangeliowa tamaã nüxü̃ nixu ga guma nane rü taxucü na naxca̱x ínangugu na ãũrichima poraãcü namaã nataãẽ rü namaã napetae, ñaca. Rü ngẽxgarüü̃ tiyixemagü ñuxã naxca̱x rü woegu ya Tanatü ya tórü maxẽxẽẽruü̃ rü poraãcüxüchima taxca̱x nataãẽ, erü noxriguama rü marü naxca̱x rü tayu, notürü wenaxãrü tamaxü̃ rü ma tarütauxechire̱x notürü wenaxãrü naxca̱x tangoxü̃gu, naxca̱x tayawoegu. Rü ngẽmaãcü rü nüma rü poraãcüxüchi tá taxca̱x nataãẽgü, ñega naxca̱x rü taegugu ya Tanatü ya tórü maxẽxẽẽruü̃. Rü ngẽmaãcü ñaã evangelio ñaã nachiga tamaã nidexa Lucas, ñaca. Rü cuxü̃́ nangẽxmagu curü Bíblia rü naxca̱x ñu̱x cudau, ñaca, na meã nüxü̃ cucuáxü̃ nachiga, ñaca, ga taxre ga nane nüxü̃́ yexmacü ga wüxi ga yatü, ñaca. Rü moxẽgüxüchi. Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu, ngẽmaãcü yiĩ. Moxẽxü̃chi.